والله احنا هين خمس اعضاء وكلياتنا الخمسة احنا هين جيران بعض. فكرنا انه نسوي مشروع واحنا نشتغل بيه من دون ما نكون نطلع من البيت، فاقترحنا انه نسوي هالمشروع هذا اللي هو مقص اسفنج. جمعنا شوية مصاري من بعضنا، والمصاري البقيات ساعدتنا بيهن الجمعية التعاونية، وجبنا المقص وجبنا المواد والبضاعة، والحمد لله، وقمنا نشتغل وشغلنا ماشي والحمد لله. والله اسفنج الحمد لله، يعني صنعة اذا واحد عرف يشتغل بيها وبشغل نظامي وبترتيب، يعني الحمد لله والله ما بي احسن منها، وبالاخص انها صنعة بالبيت، وبما انه احنا نسوان وما نقدر نطلع وهيجي كل شي بالبيت، وحدة تقص، وحدة تخيط، وحدة تاخذ المقاسات، واسفنج الزايد مثل ما قلت لكم اولي انه كل شي زايد من اسفنج، اللي نسوي منه اسفنجات للجلي، اللي نسوي منه اسفنجات للمخدات، يعني ما في شي منه ينكب ابدا. والحمد لله مستورين بهالصنعة وبهالمشروع اللي قمنا بيه.